Angki ndene, Tendang, Beringin, Berasa, nampel kutandahon kami perkonangi, isa dekah kami sakat i bagasen, lot i tumpak, lot i Pagiter, lot i Boang, imo ma kinsa agak terlambat kami bas katiken. Jadi, ibas katiken lot ibah kami luah nami, atong-atong buah nina, buah samen. Oda kade luah nami, kakak ulih nami berdoa. Ulang mo kita kade. Jadi, asa sakat kami luah nami ibas katiken, ndahi pande nami, ibat mende, kendang si berdoa misi, asa sakat dengan nami mo. Sada peranan berru bere ndene si roh misen i. Ibas ni itu pemereken ndene mendahiken kami, luah ndene, kami oda terbales kami, idah kene. Karna Tuhan mo mbere pilihan lipat ganda mendahiken kene. Sai mase ma kene perjuahi meke barang idike, barang i Boang kene pertanami. Sai dengan Tuhan mo kene, asa tong kita dengan seperten, sada kata kade rita sar mengkaduan. Imo tuhu, bagi kata umpama mendokken tuhu. Lupa si berpara. Lupa kau Tuhan Debata. Jual tuah mo kita karina. Ate ma, parjolo tapasahat hita, ala asi dohot holong ni rohana, tongtong dope dilehon hita, aso dunggi main jibo kasa sadari on, marlas ni roha hita, lumobi tu kakak nami dison mai, hipas kumer hami do sude keluarga dison mai. Kakak nami dison, pengungsi pare, untuk pare. Hami sero separiban, mewakili sude pariban ni akan semua. Tolong do hami mangan roha. Mana bawa kamu nak? Tolong do pilih kata hipason bumi kita sanggup nak. Walaupun sipara, ganjang umur, beri kesehatan, asa anggiat tubuh ka reweng ko, boi hita marpungu polo hita, mamuji pasangapon Tuhan. Songon i ma jo sara ni hata nami, mewakili sude pariban na ro di Sikalang, mewakili akang ya. Sehat ma tubuh kamu. Oke. Inanguda, Tante, songon i nang pariban nami sude dison. Wah, mangkas situtu roha nami, biar murah. Di mana menghadapi pesta adat Mengrumbang dengan sendirian. Jadi, hami sian suhut pasahathon mauliate godang di hamu sude. Anggiat ma tutu poda dohot tamiang, mangi besar tamu lakian. Baon jadi pegangan melihat sude keluarga, asa anggiat tutu Tuhan rereng ro, ba, mas ninggan mengurung nami, seorang kawina dengan urut sude. I ma jo hata nami besar pamit dikion. Ba, kalau mulak beta hamu, ba, anggiat dipasu-pasu Tuhan, tetap dalam lindungan Tuhan, asa sehat-sehat sude, selamat sampai di tujuan, jala unang lupa mu, mana Tuhan. Asa bahasa dia boleh kita pahami, sehingga sesuai dengan rencana. I ma jo kata nai kamu, lebih kurang mohon maaf. Mauliate. Asa kate nami roh kita misen. Rapat asa kemungkinan besar acara pernikahan terdapat sudah itu. Guru takal pukul 20. Mereka kita di depan si empat inang asa terpedor bisa. Kemenangan tanai mo guru takal pukul 20. Jadi udah kalau kita bere di pulau kalau asa dapat kita. Jadi yang naik mo ikut biasa. Asa roh raja di kula-kula ini kita. Jadi channel mulai kesukuten. Roh kami misen, Puhun, mengorangken kula tendan sideren. Imo tarap karina pilepan di tulanmu, Puhun. Mulai situan nai soh mi sikedeken, boi sekar tiga-tiga channel. Kate nami, asa terkena lolo sapa ate nami, kade si ulat tu sideren. Kate nami pun dari kita karinana. Kita sada inang masing-masing mo kate mendok pesakatken lolo sapa ni atenta, ibagasen ulanta, ibagasen katiken. Iperjolo kami mo kate nami nang mendahiken tuhu nentua situan. Asa pesakatken kene kerana Tabang, bagi ma Berutu tola, sorry. Bagi ma Tumangger, baru kami pe nai marga Bancin siketek. Ibere kami mo tak situan nai. Sekarang tua aku di rumah. Terus rumah karina, anak-anak si tua-tua, si muda, oda lot mermutung. Itu mo ulang empun, ulang rumah empun pun. Beras lolo ni ate. Soh mi karinana, lebih-lebih karina dengan semua Puhun. Karina melibu-libu roh. Kami merasa sendiri ngo tuhu. Sedinari ngo segel. Oi, ngo kami bage bune. Itu pusat si dokonen kebun. Kami mo kerja kaen, pala menutu barang, puhun, i sejarah mpung arnia. Asa sikola, puhun. Menutu ngo kami, puhun, asa boi merdea beras mpung. Merjujung ngo kami kuten nai misalna, asa merdea beras mpung. Mencakit ngo ari Rabu, mencakit rimo dekket kecamatan. Merjujung ngo kami misalna, asa boi merdea beras mpung. Sada nai merenget ke si kutege mpung arnia. Rebbak menutu, rebbak menege, rebbak menapi. Puhun, ngo bagi asa boi bage mpung arnia. Rebbak menege, rebbak menapi, rebbak menutu. Enggo sekune kata mpung arnia. Enggo sijari aku pukul ni, bedak mpung arnia. Namun bagi aku pulak saudara citimu. Nina mpung arnia. Biasa ada model Tuhan, puhun. Penggoten berita mpung arnia, nggelluh mpung arnia. Karina berhasil pindah parmen, puhun. Beri ko bagian pesta berubah, puhun. Kita kesedaran masa umurmu, puhun. I sen mo karina datang ia ni ngerti bukan deh. Berkutak-kutak kamar baru raya, puhun. Mana pakai pun, masih pun. Pilih mo melemang, puhun, mo mahan pelleng bage pendok orang tua. Kesisa bulan kena pelleng. Akka nanguda, inang nanguda menutu pelleng. Akka patua deng, paguda melepah gule. Ibaken mangan. Ale kudok in mo terang isen. Bapangku mo termasuk namanja. Inang ke merkebbas. Mula naing mangan tulusen. I dike bapa, i dike bapa. Imo mula kesedaran mpung arnia. Jasa kemu bi kami. Jadi nanak, mengkulang ken berhasil. Ke eda-edangken. Jadi anggo kami pe, kene mo pindah pergi turang buat. Kami tetap ngo kami, janah mengido kami, puhun. Bagi sisa-sisa mpung arnia keturun-turunen dari kami. Orang keluarga kami turang sehat. Kita merpulung. Nah, ini kita mula besar katanta. Mudah-mudahan bermanfaatken turang. Mudah-mudahan kedua mahan kesatuan. Asa mo jadi bupati turang. Kami mendukung. Agak beruntung itu ke sini. Biasa cuma berkandek kita. Ini kita tenang. Makin mendukung kami. Untuk kami butuh lebih kami sendiri. Ini pernah nang arnia marga turun. Kalau kekurangan kami menaik rokok, kami minta maaf. Lamun kita ini bisa rezeki dari kami pun. Tidak sadar, Bu. Tidak sadar, Bu. Jadi, mesti masa kuaen, buat kita berkumpul se. Kita unsur pemilih. Puang nai, puang karina, ini sekalian kita. Secara khusus mengenai acara en, kene akar. Mengenai mulai boleh berkumpul kepada dengan waktu kapan kita. Acara adat ini bangun. Sungguh mo salah kapan. Aku beli. Aku beli kata. Aku beli bagian. Tidak sama caranya. Tapi berkat partisipasi ndene, partisipasi dua, merestui lamen. Karina, terus kontak. Ilmu, salah men. Soh mi karina, dengan sebuah mulai, ia senang. Jadi, memang ibagasen pulung si melaksanaken acara en, itulah pengsapangaken en. Karna karina bupatinta, karna soh rana mende sodip, ini petupa karina udanen. Ngo soh i dahna. Tapi mungkin penampilanku kurang berbeda karina kembali. Untuk daripada karina berlebih-lebih di karina. Karna terang aku sibuk-sibuk ini. Aku, kalau bapak jalan dia, soh mi Istriku, nampuni dene, di apa kalian. Dan kata pesan sun, kami si diajarken bapak inang. Jika bertamu, bain nami, keluarga aku deket nampuni dene si menampuni. Deket aka tutup-tutup si deban pe. Jadi oda punya sapa mati, rumah, maka kuliah sari Tuhan. Kuliah sari mende karinana, apa perparan mende kita. Mula pindah. Kade si mamahken mi bapa inang berguna, deket nampuni dene. Motivasi-motivasi berguna, sebuah pentuluh ni perparanna. Uli mo pindah, uli pikir karinana. Ia oda pernah meralo. Bikin acara kene deket kami. Kami sendiri pe oda pernah. Dari lain mola pemikiran sono-sono adat pe. Komo dalam kandungan. Pasu-pasu Tuhan merestui karina pelaksanaan Tuhan dene. Sehingga mulai ipas karina pinomparmu. Menuntut kuliah kami, berhasil mulai sekolah, berhasil mulai sekolah. Mulai mendapat selloh. Bahkan, cita-cita mulai dari, mula aku isi sekene panen. Melalui jabatan si selloh. Tapi tempat itu lebih daripada selloh jabatan si dok kujalo. Imo roh mantainya. Sama kene, bisa tidak sama. Asa lanjut sampai mati. Kenangan-kenangan selloh, kenangan-kenangan mende. Pedah-pedah selloh. Pun selloh. Tuhan. Asa pedaoh karina halihabat, dekket usut ape, kita ape, Tuhan. Waduh. Guru namen, bana pakat, bana poli, bana biruru, bana bilalang, bana merpangkat, bana maholi, guru-guru janah alu balang. Bain kene mo gendang pasu-pasu idi. Meyakini Tuhan, bahwa Tuhan Maha Kuasa, Maha Adil. Janah oda pernah itolak Tuhan mula lot kalak tulus pengidoanna. Bagi nola kata i, apalagi ketika en roh ngo raja ni pemurun. Pemurunta, imo marga Ambarita, bagi dekket Berutu. Jadi, kata nami, enggo menjadi lumrah, janah menjadi falsafah en. Kata tebak, lebih pasal dari kon nai. Buen laklak, buen sikoru mo. Buen anak, buen berru mo ko. Berru dekket pasu-pasu Tuhan hela. Jala sai tongtong ma hamu martangiang tu Amanta Debata, asa pasahatonna pasu-pasu Tuhan. Anggo au pribadi sendiri, tetap do sai hutangiangkon sude. Molo lao modom au malam, tetap martangiang au warta satu sendiri. Parah. Kalau dia secara khusus Tuhan. Jadi tangiang. Dia mah buat aturan bom. Yang banyak. Jadi, sapo kamu mai, jala hamu pe tongtong martangiang Debata, asa Debata. Jadi, bagi mamu menang ini, menangi kuat-kuat. Dia deket pemainai. Sipasulohen. Kilo pun dia ne. Sipasulohen kamu ne. Jadi kalau kini ke lah itu dulu. Bagi menang pun. Kilo pun Tuhan. Kau mau sampah pasana. Bapana, buen bapa, berru mo ke, buen anak, berru mo ke ne. Pasu-pasu Tuhanta, bagi te pesta isolohen, saksikan tadi dapat minum, sudah tak tinggal. Karina, ya, tadi berbeda. Paham mo bai ndene, pasu-pasu. Imo, panangku. Larang. Oke. Baru tu Manullang, baru tu Sagala. Baru gokkon sipaimaon, joujou sialusan. Di gokkon dohot joujoumu, nunga ro hami sian hula-hula naposo marga Sagala, rap marlas ni roha dohot hamu mangadopi pesta na pasahat sipanganon na tabo tu laengku na burju i, Ende Banurea. Jadi, di ho laengku na burju, dohonon nami do hata ni situa-tua na mandok: Andor hadukka patogu-togu lombu, andor hatiti patogu-togu horbo. Nangnang ma ho laengku saur matua, pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma tutu. Di sude hela nami dohot ibebere nami, dohonon nami do songon hata ni situa-tua: Asa balintang do pagabe, na tinabo-taboan. Arimu do na marhaha maranggi, marhula-hula dohot marboru gabe. Tangkas do huida hami apala di tingki on hamu marsipaolo-oloan. I ma tutu. Anggiat ma ulaon na tapatupa di ari sadari on, i ma ulaon na uli, ulaon na denggan. Manumpak ma on tu na uli, manumpak tu na denggan. Asa dohonon ma hata ni situa-tua na mandok: Pinantikkon ma hujur tu topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka pomparan ni lae on, tusi ma hamu dapotan na uli, huhut ma dipasu-pasu Tuhan. I ma tutu. Asa sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat ulaon na uli di ari na uli di bulan na denggan, sahat ma hamu tu parhorasan, sahat tu panggabean. I ma tutu. Ditambai, ditambai ampara nami na sian Sidikalang. Kene lebbe silihku dekket turangku. Itambahi Tuhan mo tong dalan rejekimu. Uli ma Amangboru di hatuaonmu on, las roha nami hula-hulamuna Manullang. Dison ro do hami hula-hulamuna, songon i nang tulang nami Nainggolan. Tulang rorobot nami Nainggolan. Na dohot do hami, las roha nami di na mandohoti ulaon, molo di Toba idok ma on manjalo ulos siganjang umur do, molo di Toba idokkon. Molo dison nakkening aha do tahe? Mengrumbang. Amangboru, molo hujaha nakkening manang na huikuti profil singkat ni Amangboru, au yakin ganjang dope umurmu Amangboru. Banyak pengalaman. Lompat dari sana, masuk ke sini, sesuai dengan kebutuhan. Sai anggiat ma pinomparmu on boi mangihuti jejak ni Amangboru tu joloan ni ari. Songon i ma dohononku tu Amangboru, sai ganjang ma umurmu Amangboru da. Songon i ma nang tu lae nami dohot iboto nami. Adong do hata ni natua-tua na mandok: Balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimuna do gabe angka laengku dohot ibotongku, molo hamu marsipaolo-oloan. Boi do on menjadi pedoman-pedoman hidup angka laengku, di sendi-sendi kehidupanta, tu angka ari-ari na naeng ro. Menjadi motto hidup. Jadi alani, asa sai anggiat ma lam sada rohamuna, molo binereng memang sadari on, dang adong na hurang. Tung bagak, uli jala denggan situtu ulaon on. Jadi, hami pe hula-hulamuna Manullang, tangiangkonon nami do. Asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimu, luju-luju ma nang angka pangomoan. Huboan hami do dohot tikar. Songon ganti ni lage tiar. Asa tiar ma panggabean, tiar ma nang parhorasan di hamu keluarga besar Banuarea. Ima tutu. Huboan hami do dohot manuk. Hata ni situa-tua do na mandok, ganti ni ihan do manuk. On pe pasahaton nami ma tu hamu. Songon ganti ni ihan. Dengke na mokmok, dengke sitio-tio, dengke sahat. Asa sahat ma na uli, sahat na denggan, tu keluarga besar Banuarea. Asa sititi ma sihompa, golang-golang pangarahut. Molo tuk songon i pe pangalean nami, dua puluh. Gabe kula-kula kami si, aku sendiri engket Cibro, imo kumernaken turang nami mi Aran, tene, kalak Paros. Dekket Pajon, imo pekoroh nami si dua. Jadi asa mesti betohen kita, kalau kuso-kuso, ya, ada marga Padang engket marga Cibro, bage lembu, imo pekoroh nami. Karap silih nami, Paros dekket Pajon. Imo pahadiri nami sen selaku kula-kula. Pertua nami, bagasen ulanta sidaren kami mendok melias ate. Bahkan sampang ate nami. Idah kami ulanta sidaren sangat merantau kalahon. Senang ate nami mengidah. Senang ate nami mengidah. Idah kami rampak ke karinana, kula-kula nami kene sukut tak berburu. Bersini ya karinana. Kemudian kene pertua nami, kami untuk percaya ke memakai Tuhan. Ibagas ulanta sidaren. Bagi kata nami perjolo tak boi, di kalangan. Oras mo ke nami jalo. Kaing pe nasakat kami, setelah kene, sukut marga Banuarea. Lam kipas namo kami, kula-kula ndene marga Banuarea, kami ulun na mereken. Itu. Biar kami dua-dua kata beda. Imo kata Allah, sabui pusaka na perhatikan. Tumpelah kene, aku kurang dikadang. Kata murah-murah. Allah, mengenai kepergian. Rumah. Lupang Gebean selaku kue bagas. Jadi karinana, rasa kami, minta maaf kami karinana. Justru kesempatan mo. Ia mo ampun ke karina ke kekurangan nami, tapi sulit ngo tetap mo berjalan. Ini pengen buat kami. Ya, kena nyari sama kene. Kene mo. Membuka sama kami keperluan, apa keperluan i podi ari, asa kam cerket mi perkumpulanta ia kapulinya. Manggul jelas tangkas dijumpai kene ni suapi. Terus dok pengakuan di bini. Hingga entek mo dok pengakuan acara. Antaranta saudara. Jadi begini, sonira, begini, biasa aja mo, pas begini. Dan itu mo tong, yang utang, anakku si tading misalkan menjadi pegawai, dulu sahat sebagai sekda, bendahari milati, belum kusada, secara tong kredit kabupaten. Jadi sini pide, kamu kami, sebagai ini semangat nasional aku lagi. Jadi begini buat yang kurang, yang mau kerja kurang dari sebelumnya. Oke, asa pong jalan.